tânisi. ôta ê-kiskinohamâkosiyân Blue Quills isiyîhkâtêw, Blue Quills College. êkwa ê-nôhtê-âcimoyân ôma kâ-pê-ohpikiyân. nikâwiy êkwa nôhtâwiy ê-pê-ohpikihicik, mistahi nikî-pê-kiskinohamâkwak. ê-pê-atoskêyân, atoskêwin ê-kî-kiskinohamawicik, osâm ê-kî-ayâyâhk anima kâ-isiyîhkâtêk farm. môya nikiskêyihtên tânisi êkwa mâka ka-itwêyân. mâka ê-pê-ohpikihtâcik nikâwiy, nôhtâwiy mostoswa, mistatimwa, kôhkôsa, pâhpahâhkwâna. kahkiyaw kîkway ê-kî-pê-ohpikihtâcik, mîna ê-kî-ohpikihtâcik wiyawâw askipwâwa, êkosi isi kîkway, tânisi ôma ka-itwêyân, oskâtâskwak, êkosi isi kîkway, êkwa nôhtâwiy kî-pê-mâcîwiyiniw, ê-kî-pê-mâcît kâkikê, môya wîhkâc nipê-nôhtêhkatânân. ê-kî-mihcêtiyâhk, 11 nikî-ihtasinân anima nîtisânak, êkwa mistahi nikî-pê-atoskahikonân, wiya mistahi atoskêwin kî-pê-ihtakon. ma kîkway nipiy êkospî, ma kîkway, îhkacawâsihk ê-kî-nitawi-kwâpikêyâhk mâna. êkotê mîna nikâwiy ê-kî-nitaw-âwacikêyâhk mâna îhkacawâsihk, êkotê ê-kî-pônahk nôhtâwiy anima nipiy ka-osamâhk, ka-kisîpêkinikêt nikâwiy. êkwa êkotê êkwa kapê-kîsik ê-kî-kisîpêkinikêt, ê-mostâpâwacikêt nimâmâ. êkwa mîna atoskêwin pîhcâyihk, mistahi nikî-pê-sôskwahikân, niya ê-kî-sôskwahikêyân, êkwa ê-kî-osîhtâyân anima kâ-osîhtâhk, sôskwâc awa kâ-itwêhk cream. môya nikiskêyihtên mîna êwako tânisi ka-nêhiyawi-wîhtamân. mistahi isi tohtôsâpoy kîkway. êkosi mîna nikî-pê-ayamihânân mistahi, ê-âkayâsîwi-ayamihâyâhk. êkwa tahto-kîsikâw kêkâc ê-kî-pê-ayamihâyâhk mistahi. nipê-ocihkwanapin mistahi. êkosi niya êkwa kâ-ocawâsimisiyân, kâ-wîcêwak nâpêw, nîsta nêwo nikî-pê-ayâwâwak awâsisak. êkota mîna ma kîkway nipiy nôh-ayânân, kâ-pimakotêk ôma nipiy. ma kîkway cêskwa nôh-ayânân. wayawîtimihk nahapiwin piko. mîna wayawîtimihk ê-kî-osîhtâhk anima wâskocêpayîs, ê-âpacihtâyâhk nipiy êkwa êkota ê-pê-wayawîkotêk. êkwa mîna ma kîkway pakâsimowin êkospî, ê-mosci-pakâsimohakik awâsisak in a tub. êkwa kî-pê-âyiman, kî-pê-âyiman, môya ohci-âyiman ê-itêyihtamân kâ-pê-ohpikiyân, nikâwiy, nôhtâwiy. mâka êkwa niya anima ê-pê-ohpikihâwasoyân, âyiman kisâstaw, osâm ê-kî-itêyihtamân ê-âyimahk êkospî anima, piko ôtênâsihk êkwa piko ka-nitawi-kisîpêkinikêyân, mâka mîna mistahi atoskêwin, nêwo awâsisak ka-kanawêyimihcik, êkwa mîna nêwo kotakak awâsisak ê-kî-nakatamâkoyân nimis, ê-kî-nipahatahoht. ayinânêw awâsisak nikî-pê-ayâwâwak êkota. kahkiyaw, 3, 5, 9 êkwa 11. kahkiyaw nîso, tâpiskôc nâh-nîsôtêwak ê-ayâwakik. mistahi atoskêwin, mistahi piminawasowin, mîna kisik ê-kiskinohamâkosiyân, mîna kisik ê-pamihak kiskinohamâkosiwi-otâpânâsk ana, êkotowa ê-pamihak, êkwa kahkiyaw ôki awâsisak ê-kiskinohamâkosihakik. mîna kî-nistopiponêwak, anima awâsisak kâ-kanawêyimihcik, daycare isiyîhkâtêw. tâspwâw mistahi kî-pê-atoskâniwiw. nikî-pê-atoskân mistahi. kisik kanâcihcikêwin. kâ-takohtêyân home, ê-piminawasoyân, ê-kanâcihcikêyân, sôskwâc ôma kahkiyaw ayinânêw awâsisak ê-astamawakik mîna omîciwinisiwâwa kâ-kiskinohamâkosicik anima kîhtwâm kîsikâw. êkosi kahkiyaw nikî-pê-kakwê-nanâtohk-tôtamôhâwak. anima cadets kâ-isiyîhkâtêk, mîna ê-mêtawêcik hockey anima kâ-isiyîhkâtêk. êkwa mîna figure skating iskwêsisak nikî-itohtahâwak. mistahi kîwêpayiwin. ê-kakwê-isi-wîcihihcik awâsisak kwayask ka-isi-ohpikicik. mîna nikî-nitawi-ayamihâhtahâwak mâna, wiya êkosi ê-kî-pê-isi-ohpikiyân. mâka pîtos êkwa nikî-isi-pimâtisin, iyikohk mîna ê-nitawi-wîkiyân kotak wâskahikan. êkotê êkwa ê-pimipayik nipiy nikî-âpacihtânân. êkosi êkwa anima nawac êkwa êkotê nawac wêhcasin, wiya êkota nikisîpêkinikân êkwa, kisîpêkinikan anima ê-ayâyân, pâsikan êkotê ê-ayâyân. kahkiyaw kîkway êkwa nawac wêhcasin êkotê. nimiywêyihtên ôma ê-pîkiskwêyân, kîspin ayiwâk kinôhtê-nitohtawin, nika-âcimon, nîswâw âskaw ka-pê-wâpamin. êkosi anima êkota. hay-hay. I hope it's not too.